Laengz zingh camv aqv, ih hnoi duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv. Ih hnoi yie daaih taux naaiv norm dorngx biauv nor aqv, naaiv se yiem naaiv norm dorngx, norm dorngx laangz naaiv. Yie mbuo daaih taux naaiv dauh gorx heuc Li Lauv Daaih naaic, ninh maa zungv gorngv wuov gaeqv ndie zorqv heuc mienh maanh naaic. Haiz gorngv mienh muoz waac deic-bung jangv nor zunh gorngv, gorngv gaeqv duqv ndie daaih henv naaiv. Ih hnoi yie mbuo yaac zimh jienv daaih taux norm norm biauv daaih, daaih ziouc deix bun mienh muoz camv mangc oc. Ih hnoi naaiv yaac se jiex haac 15 naaiv hnoi naaiv, daaih yie ziouc deix mienh muoz camv, zungv maaih mienh muoz haiz camv naaiv, ninh mbuo daaih naaiv zieqc ndie naaic. Daaih mienh muoz daaih nzoih bieqc jienv yie mingh mangc gaax ninh mbuo nyei ndie se haaix nor, maaih mienh muoz naaiv se haaix nor oc. Mv kangv naaiv se mbuo zieqc ndie oc, mbuo zieqc ndie, sipv mienv mbuo zanc zinh ndau sipv i buo zorngx ndau, liuz hitv dangh dorh muoz-muoz ndie ziouc deix ndie oc. Naaiv se ndie, ziouc deix naaiv ndie mbuo yaac camv bun mbuo mienh muoz mangc oc. O, mienh muoz camv gorx lorz naaiv. Deix se ziex nyungc ndie naaiv, mbuo ndie nqaai oc, yaac maaih ndie nyiemz yaac zungv maaih. Naaiv mbuo se ndie ziex nyungc ndie naaiv, mbuo yaac hiuv duqv ninh ndie qaqv ninh zoux haaix nyungc. Dangh mbuo buangh wuov ndie-sai oc, mbuo maaih daaih naaic gaax ninh haaix nyungc ndie ninh zoux haaix nyungc qaqv oc, haaix nyungc ndie ninh zorqv duqv haaix nyungc baengc. Dangh mienh muoz daaih nzoih mbuo zuov jienv mangc wuov ndau ndie-sai oc, ndie-ziouv wuov ninh porv mbuox bun mbuo mangc gaax. Laengz zingh camv muangx ndau gorx meih, gorx meih yiem deix hnangv dorngx duqv bung oc? Yiem Ma'quen. Ih hnoi meih daaih taux naaiv norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv, daaih taux naaiv ziouv gorx mienh muoz nyei biauv naaiv yaac mbuo zoux deix haaix nyungc fai? Zoux naaiv daaih mangc mienh muoz doic, daaih mangc, gaeqv ndie lo daaih mangc. Mbuo haiz mienh muoz zungv haiz gorngv camv waac naaiv dauh juoh ninh gaeqv duqv ndie ninh haiz yaauc, mbuo daaih mangc fai haaix nyungc? Naaic gorx lorz zuqc daaih mangc. Mbuo se nyei gorx meih yaac gan naaiv dauh juoh ninh zorqv duqv deix ndie baav nzuqc baav fai mv gaengh zorqv? Mv gaengh zorqv. Mbuo haiz mienh muoz camv wuov oc, mienh muoz camv nor zunh daaih haiz naaiv dauh juoh nyei ndie, ndie qaqv nyei se haaix nor, henv nyei fai haaix nor? Zuqc benx daaih mangc gaax. Ih hnoi mbuo daaih mienh muoz daaih camv, laengz zingh gorx oc, mbuo mienh muoz camv nyei daaih naaiv. Taux deix ndie camv gorx loh mienh muoz. Zungv maaih mienh muoz camv nyei, daaih mbuo ziouc deix ndie bun mienh muoz camv mangc oc. Baav liuz gaeqv ndie mienh maaih deix yaac mbuo daaih zorqv ndie oc. And they chop it, or? No, they just put it in. They put it in when they cook the wine? No. No, they don't. Just put it in the wine. Just put it in the wine. Ngâm bao nhiêu lâu thì uống được? Tí là ra cái. Một tí á, tưởng phải 100 ngày. Chín 100 ngày mới được uống. Chào bác. Bác đến đây là lần đầu tiên, mấy lần, được mấy lần rồi, bác thấy người dân đây hái thuốc như này có phong phú và có đặc sắc cho dân tộc Dao không? They say, hello, how are you? Yeah. Are you the first time in this village? Yeah. Yeah. Yes, it's the first time in this village. And how you feel the people in this village? They are... The ladies are very colorful, but the boys are have less colors. And what do you think about the special herbal medicine in here? I don't know, but it's interesting to see. Yeah, yeah. Bác đến đây thì thấy người Dao đây lấy thuốc rất là phong phú, thì bác có tin tưởng vào thuốc người Dao đỏ của chúng tôi không? Do you believe about the herbal medicine of the Red Dao people here? I do not. Sau khi về nước, bác có dự định là mua một ít về để mà sử dụng không? When you go back to the country, you want to buy some herbal medicine to you in the country or not? I will not. I believe in traditional medicine. Yeah, yeah. Thank you. Okay. They took it from the mountain, yeah, and also for the herbal medicine. But normally, the tree dead, and then the mushrooms come out from it. Yeah, I know. But that one from the tree is still alive. It's for medicine. Yeah, for medicine. Yeah, for good medicine. Also here too. Here too. That's also for medicine. All this. Oh. Ginseng. Ginseng. Oh, look. Ndau muoz, meih yiem deix hnoi dorh duqv bung oc? Yiem Nam Maanc. Daaih taux naaiv mbuo yaac mv zunv zeix biaa norm laangz. Meih daaih taux naaiv mbuo se zorqv ndie fai mbuo yaac hopv ndie? Hopv, daaih hopv mv dauh se diex nyei ndie nyei se daaih hopv, se daaih bun nongc henv nor. Ih hnoi mbuo hopv nongc henv naaic, mbuo daaih zieqc nyei laaix? Zieqc nyei, zuqc zieqc nzengc, zuqc daaih taam mv dauh se diex. Daaih mangc yie nziaauc. Ndau muoz, meih muoz maa oc, muoz meih hopv ndie se mbuo hopv duqv mbuo ziex hnyangx aqv, zorqv dauh guoqv nyei? Duqv 2, 3 hnyangx, 3 hnyangx, hopv duqv 3 hnyangx, bun liemh zuqc zanc zuqc nongc henv. Nongc henv nzengc, youh youh nzengc aqv. Mv dauh guoqv nyei ndie nyei se mbuo zuqc hopv camv nyungc ndie jauv fai mv zuqc hopv camv? Mbuo hopv 3 hnyangx, baeqc ninh dingh nongc nzengc aqv. Nyei ziex youh youh aqv, a'hneiv jiex aqv. Nyei ziex laengz zingh. Nyei laengz zingh oc. Laengz zingh ndau nziex mbuo oc. Mbuo daaih taux naaiv mbuo zorqv ndie fai mv zuqc haaix nyungc? Mbuo heuc se diex nyei, mbuo zuqc zorqv ninh nyei ndie hopv jiex nyei aqv. Hopv mbuo hopv yaac se baeqc zingh ninh zuqc nongc nzengc fai? Mbuo nor hopv mbuo butv baeqc wuov haiz mbuo zaux mun sin mbunv mungh. Hopv mbuo ziex hnyangx nongc aqv. Hopv njiec hnyangx nongc aqv, yie ziex yaac gorx oc. Naaiv dorh juoh nyei ndie se mbuo dorh nzuonx mbuo se hopv fai maaih jienv nzaaux sin fai haaix nyungc? Mbuo zorqv wuov baengh buov daaih hopv nyei laaix. Mbuo daaih zorqv njiec nzutc naaiv se maaiz bun njiec nzutc nyaanh fai mv haaix nor? Zorqv hopv nongc mbaih hnangv da'beiv ih hnoi naaiv mbaih yaac maaih mienh hopv nongc naaiv daaih ziex hoc nyei laaix. Zuqc laengz zingh camv oc, mbuox mbuo mienh muoz hiuv naaiv, mbuo haaix dauh sin seix oc maaih haaix nyungc baav baengh wuov mbuo haiz mv gaengh hiuv duqv ninh haaix nor baengh haaix nyungc wuov, mbuo oix hopv taux naaiv mienh ndie naaiv se daaih taux mv dauh juoh nyei biauv naaiv, ninh zungv gaeqv ndie zaangh mienh lov ndie sai naaiv. Naaiv mbuo mienh waac gorngv heuc ndie sai naaiv, naaiv mbuo daaih taux naaiv heuc ninh gaeqv oc. Naaiv ndie se ziex nyungc ndie, ziex diuc ndie naaiv. Mienh muoz buatc oc, maaih deix yaac nqaai, maaih deix yaac mv nqaai. Naaiv mbuo, ninh mbuo ndie sai wuov dauh wuov, ninh gaeqv wuov dauh ninh siec hiuv duqv ninh qaqv ninh zoux haaix nyungc oc. Mbuo deix naaiv mbuo daaih taux tengx ninh nzamv hnangv lauh oc. Naaiv mbuo daaih zorqv hopv nyei, mbuo juqc jienv ninh mingh gaeqv fai? Nyungc naaiv ninh ganh mingh gaeqv oc, mbuo taux naaiv mbuo tengx ninh nzamv. Ndiangx-saeng fai haaix nyungc aqv? Ndiangx-saeng. Naaiv dorh gorngv joux aqv. Dorh meih nzamv haaix nyungc ndie? Naaiv mbuo ga'liangv mv hiuv fai mbuo yaac mbuo daaih mbuo zorqv ndie hnangv oc, mbuo gorngv mv cuotv fai oc. Daaih zorqv ndie hnangv, ninh ndie haaix nyungc ndie naaiv mbuo mv hiuv, ndie qaqv mbuo mv hiuv. Yiem deix hnangv nor dorh duqv bung nyei? Mbuo mienh muoz camv oc, mbuo buatc naaiv ziex bung muoz-doic oc, jangx maaih deix nor gorngv yiem mba'lengv, maaih deix gorngv yiem mba'gim, maaih deix gorngv yiem nor maanc, maiv dauh dorn gorngv yiem nor laangh naaiv. Mbuo gorngv daaih ziex nor dorh duqv bung nor mbuo mienh muoz nor ziex hiuv oc, ziex nor laangz naaiv nor faah liemh daaih gaeqv daaih zorqv. Ndau naaiv joux mv deix naaiv se mbuo zien camv ov, ndau gemh zaang nyei ndie naaiv camv gorx lorqc. Mv deix se ndie oc, maaih jienv normh. Mv deix se ndie guaengv wuov. Nqaai yaac maaih, nyiemc yaac maaih, gaeqv siang yaac maaih, gaeqv loz yaac maaih. Laengz zingh baeqv oc, jangx buatc baeqv sipv mienv oc. Baeqv sipv mienv se sipv gan zanc zinh fai zoux haaix nyungc? Ziex ndie naaiv ih hnoi mienh muoz naaiv buatc sipv mbuo ziex zorqv, ziex mbuo ziex zorqv nyei. Ziex zorqv, zanc zinh i zorqc. Baav lienh baeqv maaih gan sipv nzengc laaix? Baeqv nyei biauv ziouc yiem naaiv laangz fai yiem nor dorngx? Mbuo se yiem naaiv buatc naaiv nitv naaiv fatv waac, mbuo se ndorm muonz waac. Naaiv yietc hnyangx naaiv se buatc maaih mienh muoz daaih naaiv norm biauv naaiv, dauh juoh nyei biauv naaiv gan ninh zorqv ndie camv nyei fai? Maaih janx maaih bun miuh nor deix buoqv se maiv zungv maaih daaih nyei fai? Maaih daaih camv, maaih daaih camv, za'haiz ninh gorngv daaih zorqv hopv nzengc haic, nongc yaauc laaix. O, mienh muoz duqv buatc oc, mv deix naaiv se, mv dauh naaiv se ndie-ziouv naaiv, dongh wuov gaeqv naaiv buov ndie naaiv, ninh bun mienh muoz naaiv ndie-sai, dongh ndie se diex dongh mv dauh loh, ndie-sai ndie se diex dongh mv dauh. Mv deix dongh wuov deix sa gorx laav oc, naaiv juoh nyei sa gorx, dongh wuov mbuo zuotc duqv wuov, hoqc duqv wuov deix wuov. Yaac zungv maaih camv maah, haaix dauh juoh ninh gorngv zungv maaih camv dauh lorqc, mv baac ih hnoi naaiv ninh yaac mv gamh duqv doic daaih, maaih deix daaih mv gaengh daaih. O, laengz zingh ndau juoh, naaiv mbei nyei, dongh ndau dauh juoh nyei sa gorx naaiv oc. Mv dauh daaih mangc oc. Naaiv juoh meih yiem haaix dauh deic-bung nyei? Sa Ndo laengz zingh. Dongh mv dauh jaax mbuo zungv ziux ninh gorngv aqv, mv deix i dauh. Mv deix oc, naaiv mbuo se daaih mangc fai mbuo yaac duqv bietv duqv aqv. Mbuo bietv duqv aqv. Mbuo bietv lauh nyei fai? Yiem deix haaix nor dauh deic-bung waac ndau juoh? Yiem Muoz-Guei. O, yiem Muoz-Guei yaac zuqv gox. Bietv lauh nyei deix fai? Ih hnoi mbuo se daaih faang buangh naaiv, daaih horpc doic daaih faang se diex nziaauc waac, maiv dauh yiem dorngx waac. Yiem Muoz-Guei. Mv dauh naaiv mbuo taux naaiv dauh ndie se diex naaiv. Laengz zingh camv ndau ndie se diex naaiv, mbuo nyei mbuox yaac heuc deix haaix nyungc oc? Li Daux Meic. Li Daux Meic, mienh muoz camv oc, dauh nzoih duqv muangx duqv hiuv naaiv dauh juoh ninh gorngv heuc Li Daux Meic yiem naaiv nor dorngx laangz naaiv oc, mienh muoz camv mbuo dauh nzoih jangx. Juoh meih gaeqv ndie se gaeqv duqv mbu'ziex hnyangx aqv, gaeqv lauh deix fai? Gaengh zaah hnyangx. Nyungc duqv mbu'ziex hnyangx oc waac yie. Gaengh zaah hnyangx. Duqv 20 lengh hnyangx loh. Duqv 20 lengh hnyangx aqv. Zuqc lauh gau aqv oc. Juoh meih dongh naaiv norm hnyangx naaiv mbuo gaeqv ndie taux ih zanc se mbuo yaac zorqv njoux duqv mbu'ziex dauh mienh muoz ninh mbuo zuqc nongc baengh oc. Mbuo Mbuo zorqv duqv mbu'ziex dauh nongc aqv taux ih hnyangx naaiv. Maiv deix ninh wuov bieqc taux ndiev hnoi, meih taux ndiev maaih dorh juoh mienh duqv ninh taux naaiv zorqv duqv. Mbuo naaiv se maaih janx laaix deix ninh mbuo zuqc daaih ganh mbuo zorqv fai? Janx wuov janx caux zeiv, janx bun miuh, janx zeiv, zuqc daaih. Ndie naaiv baac meih juoh maaih ziex nyungc ndie naaiv se, daaih mbuo daaih ndau naaiv mangc gaax ziex nyungc naaiv juoh mangc gorngv mbuox yie maah. O, aeqv, naaiv joux juoh meih yaac, yie liaav mbuo zorqv duqv haaix nyungc baengh waac? Zorqv wuov ndau nziaauc nyei. Mv baac nziu ninh mv heiv, ninh faanv duqv nziaamv mingh mbuo wuov ndau, ninh yungz mv duqv piem, faanv mv duqv nziaamv mingh wuov ndau nyungc zeiv. Ninh faanv duqv nziaamv mingh faanv sin zaangc mbuo ninh ceix benx baengc. Mv baac nziu mv heiv, wuov qangv heiv, mbuo zorqv yietc nyungc aeqv, zorqv. Mbuo zorqv ndau buov naaiv nyungc ndie naaiv. Mbuo zorc mba'nziu nyei ndie liuz, caux daaih ndau buoqv jou naaiv, aa dangh daaih mbuox ndau buoqv. Mv baac mbuo yietc liuz zorc wuov, mbuo zorc ong-saa fan deix buoqv aqv. Ong-saa mbuo zorc ong-saa hnyouv jorm, mbuo yaac zorc hnyouv jorm, hnangv ninh namx mbuo yaac zorc jorm, jorm mbuo yaac zorc namx, mbuo mienh longc mienh. Mbuo mienh muoz naaiv ninh mbuo ganh bun haaix nyungc baengc naaiv, taux taux naaiv gorngv ninh baengc zingh haaix nor, mbuo ceix daaih hiuv duqv daaih gaeqv nyungc ndie. Gorngv ninh buoz-zaux mun fai m'nqorngv mun fai m'zing biux m'zing biangh mienh mau. Jaang mun fai haaix norm dorngx buoz-zaux mun mbuo yaac ceix hiuv duqv gaeqv ndie. Wuov ndiev nyei, jiex guangc siang zuqc zorc longx maaih deix zieqc maaih deix mv gaengh. Orv, nor. Ndau baac maaih ndie ziex nyungc ndie, juoh meih nyungc ndie naaiv yaac zoux deix haaix nyungc aqv? Naaiv se, naaiv yie mbuox heuc haaix nyungc, mv baac ninh yaac zoux haaix nyungc. Ziangh nduqc nyungc, naaiv mbuo longc ziex nyungc. Mbuo baac ziangh camv ninh mv henv oc. Mbuo longc ziangh nduqc nduqc nyungc ndaangc lorqc, naaiv mbuo ninh ziepc maaih mbuo nyei nziaamv-saqv mv gaux mbuo benx baengc mbuo ziepc maaih naaiv, naaiv biauv mv benx naaiv. Ninh mbuo ziouc jienv daaih juoh ninh maah. Mienh muoz camv buatc naaiv ndie se camv gorx lorqc, gorngv mbuo bun haaix nyungc baengc naaiv, baengc ndo baengc heng wuov mbuo zuqc maaih, mbuo hopv zoqc hopv camv naaiv zuqc muangx ndie-sai ninh gorngv ninh mbuo sic hiuv oc. Nziaamv-saqv gaux, hnyouv jorm, hnyouv jorm mbuo diuh heuc zoux haaix nyungc nyei? Mv diuh heuc ndie yangh nyanv, mv diuh heuc ndie nziaamv. Mv diuh ninh gaanv jaan oc. Gaanv nziaamv. Gaanv nziaamv ninh gaanv ninh mbuo jaan, mv maaih nziaamv mingh, mv diuh mbuo hopv naaiv ninh gaanv duqv mbuo jaan mbuo cingx henv oc. Mv diuh nyei baengc yiem hnyouv baeqc, baengc yiem gu'nyuoz hnyouv baeqc mbuo hopv, maiv ninh njiec hnyouv maiv ninh nziepv baengc biaux cuotv oc. Naaiv ninh maaih yietc deix win daux gorn naaiv. Mv diuh ninh ziouc nyei ndie wuih hnangv ninh wuih qaqv. Hnangv mbuo buatc hnangv nor naaiv ziex nyungc ndie hnangv zanc nduqc nyungc laaix, buatc naaiv mbuo mv maaih norm mbuo ziex duqv. Naaiv se hui hnangv nor ninh ziex nyungc ndie hnangv zanc yietc nyungc mienh muoz. Naaiv heuc deix haaix nyungc naaiv? Hopv gaanv jaan. Weic zuqc wuov lamh zaang waac ninh cin baeqv cin nyungc ndie mbuoqc naaiv mbuo haiz zorqv duqv haaix nyungc baengh mbuo daaih gorngv ninh mbuoqc heuc wuov nor. Diuh baac hnangv ndau maaih deix luangh mv zeiz oc, ndoih mbaa fai naaiv. Ndie nyei. Qiex fatv deix mangc gaax. Jaiv buonc mv daaih wuov mingh bungx njiec la'haaix bungx nqaiv la'haaix deix naaiv mbuo mv daaih mbuo bungx mv cuotv wuov. Mangc gaax jaiv mun ndie. Jaiv mun, mangc gaax jaiv mun wuov mbungv mun wuov, hnangv Meiv Guoqv naaiv ninh mbuo zorqv yiem dorngx dingh naaiv ninh mbuo zorqv haic lauh gorngv mbungv mun la'haaix deix naaiv. Naaiv sa'gox, deix sa'gox aac. Sa'gox, mbuo gih mienh maaih zorqv deix ndie yie nzaaux ziangx wuov, ndie ndoih wuov oc. Sa'gox aac, jang mbuo zorqv mbuo wuov deix jaiv mun ndie naaiv oc, yaac haaix nor kang oc. Ga'sie mun yaac maaih oc, jaiv mun, jaiv mun naaiv jiex mienh muoz ninh butv camv aqv, mbuo maaih ndie mbuo zorqv duqv nongx nyei se oix gorx lorqc. Za'gengh ganh naaiv yaac faaux jiex zoux yaac mv nyuiz naaiv mbuo hnamv naaic diuh ndie wuov. Ninh mbuo faaux jiex zoux nyuiz naaic la'kuotv ziex naaic, jaiv mun naaic juangc nduqc diuh yaac haaix kuv naaic juangc nduqc diuh ndie. Sa'gox aac, jaiv sa'gox mbuo mbienv wuov deix nyei jaiv mun ndie wuov naaic mbuo zorqv taux aqv. Jaiv mun ndie faaux jiex zoux nyuiz nyei haaix kuv juangc nduqc diuh ndie. Mv baac naaiv juoh ninh zungv baac maaih deix hnyangx-gipv guanh ninh gaeqv duqv naaiv buoz ndie lorqc naaiv camv mbuo. Ninh yaac ninh ganh hiuv duqv gaeqv, ninh ganh yaac hiuv duqv hopv oc. Ov, maaih naaiv diuh aac, naaiv baac nyangv nyangv wuov haaix nyungc ndie nyei. Naaiv mv diuh naaiv mbuo nyei mbuo ndau mbuo gu'nyuoz ziangh nyei la'biuv wuov. Ov, zungv gaengh baac jiex nyangv juoh nyei oc. Mangc gaax. Gu'nyuoz mbuoqc nyei, mbuoqc ziangh la'bieiv caux yietc mbiouh ziangh la'bieiv wuov. Mbi soic nor, mbi soic nor wuov, soic panh la'haaix deix. Naaiv norm naaiv faam-ziu fai haaix nyungc? Mv zeiz, naaiv norm mbaeqv nyei mienh butv baengc wuov la'kuotv zienx wuov. Zungv gaengh buatc jiex naaiv. La'kuotv zienx. Naaiv se mbuo zuangx daaih fai mbaeqv yiem ndau lomh ninh ganh cuotv duqv maaih nyei? Naaiv mbuo zuangx daaih hnangv. Mbuo zuangx daaih, mbuo maaih buonv nyei zuangx duqv cuotv loh. Mv deix naaiv mbaeqv nyei sin mun mbuo hopv, mbuo peux diuv ndau, mbuo mienh butv baengc mbuo hopv se gorngv mbuo mienh henv naaiv haic, henv la'nyiec naaiv mbuo hopv peux diuv mienh henv hnangv mv deix naaiv lorqc. Dongh naaiv deix ndie naaiv. Mbaeqv nyei mbuo, O, gorngv ziex nyungc. Jangx mun ndie naaiv, naaiv mbaeqv nyei mienh butv baengc ganh tauv qiex la'kuotv zienx, tauv qiex jienv. Tauv qiex jienv mv baac dongh naaiv nyungc naaiv mv juangc yietc nyungc oc. Mv juangc yietc nyungc yie zorqv cuotv daaih. Butv baengc lauh ganh maiv qaqv tauv qiex, mbaeqv nyei tauv qiex jienv la'kuotv zienx hopv naaiv oc, hopv naaiv biauv. Tauv qiex la'kuotv zienx wuov mbuo hopv naaiv nyungc. Naaiv nyungc naaiv ninh ndie-mbuox heuc haaix nyungc aqv? Naaiv wuov ga'sie wuov ninh butv baengc nyei, ninh ganh maaih lamh mun, ninh ganh haiz kuotv zienx nyei, tauv qiex kuonx nyei wuov hopv naaic naaiv. Baengh kuonx ndie nor ninh waac hnangv nor heuc aqv. Baengh kuonx ndie nor. Ninh waac heuc baengh kuonx ndie nor. Wuov dongh wuov maaih la'bieiv nor, wuov dongh naaiv oc, dongh naaiv nyungc. Zuov haic maaih nyungc zuov lorz mv buatc wuov nyei ziouc la'bieiv hnangv. La'bieiv nor, naaiv se mv zeiz la'bieiv naaiv, naaiv nyungc haaix nyungc ndie hnangv, ndie hnangv oc. Zorc la'bieiv nyei ndie hnangv. Naaiv ninh ziangh wuov ndiangx fai ziangh haaix nyungc? Ninh ziangh da'biuv ndiangx fai ninh ziangh ndiangx-nyiemz wuov. Maaih naaiv deix se jou aac, haaix nyungc jou? Mbuo gorngv mienh waac naaiv. Naaiv mbuo ziangh la'bieiv, mbuo lorz naaiv, lorz la'bieiv oc. Hnangv naaiv nor oc, mv deix mbuo zorc la'bieiv, mv deix zorc la'bieiv. Mbuo gu'nyuoz ziangh sỏi wuov. Ziangh wuov ninh ziangh sỏi. Naaiv mbuo cuotv njang mv deix nyei ziouc gaax. Naaiv la'bieiv oc, naaiv se zien la'bieiv oc. La'bieiv ziqc. Naaiv la'bieiv ziqc oc. Naaiv mbuo zorqv naaiv deix jauv jienv nor, mbuo zorqv naaiv deix jauv jienv nor, jauv jienv nor mbuo sic zorqv duqv la'bieiv. Mv baac mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz buatc hnangv nor mbuo hiuv duqv naaiv zoih lorz gorngv mbuo maaih naaiv ndie-gorn ndie-buonv naaiv mbuo hiuv. Mbuo zuqc daaih taux naaiv dauh, naaiv taux juoh nyei biauv mbuo hiuv duqv hov. Aengx maaih naaiv deix naaic, naaiv deix jou naaiv yaac zorqv haaix nyungc oc, mbuo haaix nor nongh dangh? Naaiv deix jou naaiv, naaiv deix wuov yaac da'faang jou hnangv ninh mbuo gorngv, ninh gorngv se wuov, ziangh ung thư hnangv, ziangh ung thư hnangv wuov, wuov yaac ninh ziangh mv ganh nangc benx maiv, mbuo ziouc maaih jienv ziex nyungc naaiv, maaih jienv. Mbuo ziouc gamv ziex nyungc daaih se gorngv mbuo ziouc aengx zuqc lorz naaiv nor, mbuo aengx lorz naaiv nor daaih biauv. Biauv jienv nor mbuo ninh ziangh mv ganh benx maiv zorqv duqv. Ung thư naaiv mbuo gorngv mienh waac naaiv gorngv ziangh, faah ziangh ziex nyungc wuov oc. Naaiv nyungc naaiv wuov yaac, naaiv maiv ga'sing jou oc. Ga'sing jou, ninh ziangh ga'sing ndiangx. Ninh ziangh ga'sing ndiangx wuov, ziangh wuov ndiangx-nyiemz hnangv. Ziangh wuov ndiangx-nyiemz wuov nyei, mba'nziu mv henv. Mv baac naaiv mbuo nongh naaiv deix ndie gorngv mbuo zai zuqc jauv jienv ziex nyungc naaiv. Jauv jienv naaiv buo ndie hnangv maiv, mba'nziu mv henv maiv, ninh faatv mv duqv nziaamv mingh wuov ndau yungz mbuo nyei, piemx ninh faatv mv duqv mbuo wuov ndau mbuo nyei nyutc zeiv wuov. Ninh faatv mv duqv nziaamv cin, mv duqv nziaamv mingh cui mbuo cin zaangc henv, mv henv nyei, butv baengc mbuo maaih naaiv biauv hiuv deix ndie. O, nyei zoh ih hnoi mbuo zuov hiuv oc, nor laengz zingh camv ndau juoh maaih. Mbuo maaih ndie-biv oc. Naaiv ndie-biv, se gorx bienh laaix, mbuo siec daaih bun duqv laaix. Naaiv nyungc bun saa. Baengx naaiv, baengx benx ndie-biv daaih naaiv oc. Naaiv nyungc bun saa baengx ndie-biv daaih naaiv, naaiv nyungc naaiv. Dangh duqv bun domh baengx 36 ziouc, naaiv duqv naaiv nyungc oc, ndie-biv. Mbuo zorqv naaiv deix jauv jienv baeqc nyungc nor hopv. Naaiv mbuo hnangv naaiv, naaiv biv ninh mv ziouc, ninh maaih ninh biv hnangv oc. Naaiv biv daaih naaiv 36 ziouc, biv daaih naaiv nyungc. 36 ziouc, mbuo 36 ziouc nyaanh zinh nor. Mbuo zorqv biv daaih. Mbuo gorngv se zorqv duqv, mbuo zorqv duqv. Naaiv deix zorqv duqv nongc 36 ziouc. Naaiv biv oc, se naaiv bieqc nyei duqv hnangv naaiv. Wuov haaix nyungc baengh wuov, i daaih, i daaih bieqc i daaih naaiv zorqv duqv, wuov daaih taux zorqv duqv nongc wuov oc. Wuov se gorx wuov, gorx daaih seix oc. Se gorx seix nyei. Se gorx daaih. Se gorx wuov seix oc. Fai naaic. Se gorx daaih seix aqv. Hnangv naaiv mbuo daaih se gorx daaih seix. Zuov hnyangx fangv maaih jienv se diex, maaih jienv se diex seix, yie jiex liuz seix, zuov daaih muangx seix loh. Mbuo daaih, mbuo daaih mbuo ganh, Jiex jienv seix. Mbuo daaih seix zuqc yuov maah, mbuo daaih baac bangc naaiv jienv mbuo daaih seix zuqc yuov. Jienv ndau naaiv jienv duqv. Zuov daaih meih naaic yie, meih daaih dangh mienh daaih loh, gaax mbuo naaic yie, yie nyiec ga'naaiv, mv buangv hlaax yie nyiec ga'naaiv. Nyanc yie gorngv hoc nyei, ga'maah mienh duqv ziex hnyangx duqv maaih, meih gaav yaac hnoi hnoi maaih mienh. Gorngv hoc yie maiv haih dangc, mbuo gaav zungv bun da'heh njiec da'heh nyei, mbuo zuqc mbuox mienh bun da'heh nor. Da'heh nor, meih gaav yaac hnoi hnoi maaih mienh loh deix. Ga'maah mienh yuoqc nyei. Gorngv hoc wuov nor gorngv buo mienh ndiev butv doic butv daic ndau, meih mbaeqc ninh ndiev butv doic witv doic nor deix. Kuv guaax. Gaax maaih naaiv oix louc yietc laangh yie biauv dingh nyei fai? Deix baav mbuo yie biauv dingh lorz mienh muonz naaiv daaih lorz yaac hiuv duqv yie biauv yiem nyei. Gorngv nyei baav hnyangx fai yaac mingh zoux gong haaix dauh. Ih zanc naaiv mbuo zoux ndie maaih haaix nor camv nyei, mbuo se hnangv dauh jaav-zei nor, qiex gaax wuov mbiu ndie mingh zoux hnangv nor maaih fai mv maaih? Gorngv naaiv mbuo yaac yiem zuqc naaiv gemh hnaangx dorngx naaiv, mbuo nongc ndie lorz zuqc taux biauv nor. Mv dingh haaix nyungc ndie nor, juov yaac. Nzengc mbuo mbuoqc wuov, mbuoqc muonz nor oc. Naaiv ndoih fai haaix nyungc nyei? Mienh muoz, nzauh nzengc ndie se dongh naaiv oc. Mbuo hopv diuv camv laaix deix naaiv ga'sie mun oc. Mbuo daaih taux naaiv, naaiv maaih ndie nyei oc. Mbuo zorqv hopv se gaax horpc mienh oc, horpc mienh yaac nongc maaih deix mv horpc ndie yaac. Wuov da'faanh maaih ndie, da'faanh maaih ndie mbuo daaih a'hneiv oc, njoux youh aqv. Cuotv jaax nyei waac naaiv nyungc ndie lorz mv duqv naaiv. Mienh muoz camv oc, zanc juoh naaiv ninh dorh jienv mbuo mingh mangc diuh ndie naaiv, mbuo daaih nzoih mingh. Maaih diuh wuov ndie wuov mbuo mienh muoz gaeqv buatc jiex, mbuo daaih nzoih qiex jienv mingh mangc gaax. Naaiv diuh ndie naaiv mbuo gorngv daaih nyei, mbuo maaih diuh faanv nor, mbuo yietv gorngv ninh nqoi, mbuo mv gorngv ninh yaac hipv nor, nor daaih nor gorngv nor. Daaih nzoih mingh oc, mingh mangc gaax diuh ndie wuov. Ih zanc ndau juoh gorngv dongh naaiv diuh naaiv. Nyei haac gueix caux nyei ciou gueix naaiv cuotv jiez sin. Fun daaih mbuo camv mbuo oix guai la'wuov taux mbuo zoux ziangx lingh mbuo daaih guai wuov. Mv zoux, mbuo oix jiez sin bun ninh mv deix norm. Norm ninh yietv cang jiez sin daaih, norm yietv cang jiez sin daaih wuov ninh oix daaih haaix kuaaiv ninh ganh dangc. Mbuo nyei mba'nziu, naaiv ninh guai haic, mbuo nyei mba'nziu mbuo ninh mv zuqc gong mbuo ninh mv dongz la'wuov. Aa dangh ninh haih mbic ndienx, mbuo oix mangc naaiv. Ninh hoic nqorngv famv, ninh hoic mba'nziu, ninh hoic nqorngv famv, ninh hopv naaiv. Aa dangh ninh nqorngv mun fai aa dangh ninh mun zaux naaiv. Aa dangh ninh mun sin fai ninh aa dangh ninh jangv nqaatv haaix nyungc wuov, mbuo oix mangc diuh. Naaiv mbaeqv heuc ndie-guai nor fai? Ndie-guai, ndie-guai naaiv ninh guai haic. Hopv liuz guai. Aa dangh mbuo yietv orv ninh yietv jiez sin daaih ninh aa dangh hopv naaiv ganh dangx. Ninh oix lamh haaix kuaaiv ninh ganh ginv lamh hnangv. Ih zanc naaiv juangv ninh mv dongz aqv oc, fun wuov. Juangv ninh mv dongz, juangv ninh mv dongz aqv, mbuo nyei haac gueix ciou gueix ninh dongz aqv. Ciou gueix ninh dongz mbaeqv mbuo zuqc gorngv, gorngv haaix nyungc fai mbuo zuqc gorngv ninh. Naaiv ninh heuc, naaiv daaih zoux ndie-guai mbuo, mbuo nyei jaang hngongx wuov. Mbuo nyei jaang hngongx wuov, mbuo nyei mba'nziu hngongx wuov ninh faatv duqv nziaamv mbuo hopv naaiv. Mbuo nqorngv mbuo, nqorngv mbuo nyei faatv duqv nziaamv ninh faatv. Mbuo nyei, mbuo nyei qiemx faatv duqv nziaamv daaih wuov ndau nyungc zeiv nyungc zeiv faatv nziaamv faatv mbuo sin zaangc. Faatv duqv nziaamv ganh mbuo nyei hopv duqv ninh ganh duqv nqorngv famv. Ganh nqorngv famv. Mbaeqv yie cuotv cun gueix haac gueix naaiv mbuo zuqc gorngv, mbuo zuqc maiv diuh. Haac gueix ciou gueix ninh cingx dongz. Mbuo zuqc gorngv se dongz fai nor? Mbuo ninh maaih ninh gong qaqv, Maaih gong qaqv mbuo, Maaih gong qaqv mbuo ninh ziouc daaih, mbuo mv maaih gong qaqv naaiv mbuo ndie guai, oix mienh guai caux naaic duqv ninh jiez sin oc. Se gorngv mbuo oix nziemx nyei mbuo oix maaih, se gorngv hnangv yie longc zoqc mbaeqv longc, yie longc zoqc nyei mbaeqv oix nduoh ziuh luoqc longc camv nor 36 ziux. 36 ziux caux naaic duqv mbaeqv mbuo hnamv hnamv daaih mbaeqv, mbuo hnamv hnamv daaih nyei mbuo zuqc oix longc, mbuo zuqc hnamv zuqc oix longc lorz mbuo longc nduoh ziuh luoqc. Nduoh ziuh luoqc maanc diuh ga'naaiv fai nduoh ziuh luoqc? Bietv oc. Bietv naaiv diuh ga'naaiv gong qaqv aqv. Mbuo bietv naaiv gong qaqv daaih caux naaic duqv ninh jiez sin daaih naaiv ndie guai. Ninh se daaih nor duqv mbuo nyei mba'nziu nyei fatv nziaamv henv daaih. Guaiv duqv mbuo yiem nqorngv-famv, mbuo yiem nqorngv-famv se guai se yiem nqorngv-famv cuotv, haih yangh zaux, haih yangh jauv, haih gorngv waac. Hnyouv zanc hnangv nqoi yiem naaiv nqorngv-famv daaih, yie dongz mv duqv ndie oc. Naaiv se Naaiv diuh ndie maaih nyim fai? Maaih nyim. Mbuo zuangx naaiv gorngv maaih zuangx daaih maiv bienv, maaih haaix nor longc duqv. Naaiv mbuo se gorngv haaix dauh nimc ninh haih mbi lienz nyei mbaeqv. Naaiv mienh nimc mv duqv, mienh nimc duqv ninh muoqv dauh mienh ndie mbi lienz aqv. Mbuo zuqc bienv daaih liuz se daaih tov mingh zuangx duqv. 36 hniev, ba'laqc hlang haic, mbuo longc nduoh ziuh luoqc hnangv. Nduoh ziuh luoqc hniev. Jiex maac jiex mbuo daaih maeqv zengc maaih nyim. Mbuo maeqv haic nyei hnangv. Mbuo maeqv zengc hnangv. Nduov mbuo daaih maeqv taux ninh hitv laeh. Naaiv mbuo yie gorngv wuov maaih naaiv deix norm ninh ganh nqoi jiez sin. Yie gorngv ninh ganh jiez sin daaih, ninh ganh daapc jienv naaiv ninh guai haic, haaix dauh nimc liuz ninh muoqv haaix dauh mbaeqc aqv. Muoqv nqoi famv waac aqv. Mbaeqv mbuo, mbaeqv ih zanc yie nzanc daaih mbaeqv yie longc nduoh ziuh luoqc haaix dauh bienv mbaeqv. Se gorx haaix dauh hnamv taux mbaeqv, tim taux nduoh ziuh luoqc mbaeqv, duqv mv duqv ndie mbaeqv mbuo. Nqorngv-famv hngongx, mbuo mba'nziu hngongx, mbuo hopv mv duqv ndie, ninh zorc mbuo mba'nziu guai, nqorngv-famv guai. Ninh ziouc zorc duqv henv. Hnamv baac mienh muoz camv naaiv nor hoc naaiv se cunx gueic hnangv, zuqc i ziouc hnoi bieqc haax gueic ciouv gueic naaiv. Daaih ziouc deix ndau juoh ninh gorngv daaih bun ziouc bun mbuo mienh muoz camv mangc wuov. Naaic ninh ganh gorngv aa? Deix se yaac kuv ndie hov mbuo mienh muoz. Mbuo mv maaih gorngv caux mbuo noic mv duqv ninh oc. Naaiv se gorngv mbuo maaih orv maaih leih jiex jaax nyei liuz, mbuo aengx maaih gorngv caux mbuo noic mbuo orv nzuonx daaih. Nor, maaih aengx lorz oix dorn guangc mingh, yie maaih aengx lorz oix hlo nzuonx daaih. O, zuqc gorngv caux yie aqv. Yie domh miangh, yie domh miangh, yie nzauc jiex longc nduoh ziuh luoqc hnangv. Ninh haih guai, ninh haih jiez sin, ninh haih jiez sin. Ninh haih dapc naaiv nor. Ninh haih dapc naaiv nor. Ninh zoux ziex nyungc oc. Maaih fuqv naaiv ninh zoux ziex nyungc oc, ninh aengx gamh cai gamh doix. Meih nyei orv maaih guangc liuz, meih aengx longc oix dorn daaih mbaeqv, a'dangh mbuo aengx njiec dien gouv jaax, aengx heuc oix hlo nzuonx daaih. Oix dorn mbuo longc aqv, mbuo guangc mingh. Ga'yoh hec guai. Nyungc wuov mbuo gorngv ninh normh jiez sin, ninh dapc wuov juoh zoux yie maaih gaax ninh haaix nor, ninh jiez sin. Ninh maaih oix longc hnangv naaic nor nyei mbaeqv, naaic diuh mbuo ceix gapv duqv mbuo nyei cai doic nzuonx, mbuo nyei loz-auv nzuonx. Naaiv ninh hnangv nor, mbuo maaih hiuv. Nyei diuh hnoi ninh ganh gapv hnangv, juoh haaix, domh miangh haaix hiuv aqv. Ninh ganh geh hnangv oc. Dapc, ninh ganh dapc. Haaix dauh oix longc gapv cai doic mbuo, mbuo nyei orv mbuo leih guangc aqv naaic. Mbuo nyei leih orv leih guangc, mbaang daaih mbuo nyei, mbuo mba'nziu jaan mbuo, mbuo haiz mv benx, mbuo ziouc aqv gamh nzengc, mbuo daav dongh naaic yietc nyungc. Mbaeqv liuz nyei domh miangh mbaang daaih, domh miangh longc nduoh ziuh luoqc, nduoh ziuh juov yaac camv maah, muoz doic zungv kouv aqv. Mbaeqv yie hluotv daaih yie ziex ziex mbaeqv mbuo longc 36, 39. Yie hluotv daaih longc nduoh ziuh duqv aqv. Haaix dauh hnamv taux haaix dauh daaih ziouc. Gorngv mbuo nyei sai-gorx mbuo fun daaih mbuo hiuv haaix dauh longc haaix dauh daaih bienv. Da'beiv oix, da'beiv yie guangc auv mbaeqv. Hnangv yie, meih longc nqox aqv, meih longc auv daaih, meih duqv meih auv nzuonx daaih. Yie zuqc yie ganh bienv se daaih auv se nzuonx. Yie mv tengx mienh zoux duqv aqv. Duqv, wuov lungh ndiev mienh zoux duqv oc, meih zoux duqv ziuh nyeic wuov. Meih gapv yietc dauh mienh ziuh nyeic. Meih gapv nyei ziouc dauh mienh hnangv jiex ndaangc daaih. Ziuh nyeic oc, meih gapv yietc dauh ziuh nyeic wuov. Zoux duqv yie ganh liuz goux wuov, mbuo da'bietv ziouc gorngv liuz goux bun mbuo. Wuov jiex gemh jiex dorngx mbuo dangh dangx nzengc. Yie ih zanc yie gorngv joux oc, jiex, meih mv duqv guai yie gorngv mbuox meih. Meih mv duqv guai, ninh dapc jienv wuov, buix jienv nor. Ninh zuoqc duqv diqv dien ninh daaih buix jienv ziangh seix hnangv, mv baac ninh oix hlo nzuonx daaih. Njien-youh ziangh seix hnangv, ninh mv dauh zanc naaic, mv dauh nqox mv oix longc nyei, mv oix longc se baac oix longc se gorngv auv oix longc nqox laaix auv buix, nqox oix longc auv, auv nqox buix. Zorqv naaiv norm daaih buic jienv nor. Meih ziouc mangc gorngv qangx mv kuaaiv, ninh dapc mv kuaaiv. Mv baac meih yietv njiec orv daaih mbaeqv ninh, meih ziouc, ninh ziouc dapc jienv nor. Mbaeqv ninh, meih mangc oc, mv kuaaiv dapc mv kuaaiv, mv kuaaiv dapc mv kuaaiv lorqc mbaeqv. Mbuo ziouc mangc gorngv qangx mbuo ziouc gorngv dapc buic. Guangc mv duqv auv loh. Meih guangc mv duqv auv, auv guangc mv duqv nqox loh. Mbuo hitv naaiv daaih benx mienh juov ndongc maanc doic, waaz guv cing-ciou. Daaih sai daaih, nongx yie nor mingh, sai muonh aengx go wangc jiex ih hnoi, ih hnyangx sai gaengh zaangv hnyangx, go, zungv buangv biauv nzengc ga'hnyangx ninh yiem zungv maiv njiec, ga'hlen zungv buangv nzengc dorh dien cor jienv yiem cor jaav daaih. Liuz faanh ninh yaac mbuo dorh deix fing ziux jienv ninh, 360 hnyangx gorngv zaangv daan daux lorz ndoih hopv. Bun ninh jauv haaix, forc haaix dauh duqv dauh.